সো, হ্যালো বন্ধুরা, কেমন আছো সবাই? আশা করি সবাই খুবই ভালো আছো। তো আবারও চলে এসেছি আজকে একটা অন্যরকম ভিডিও নিয়ে। তো যারা যারা দেখছো, অবশ্যই একটা কমেন্ট করবে, কোথা থেকে দেখছো অবশ্যই, আর অবশ্যই একটা লাইক করে দিও, আর শেয়ার করে, আর তোমাদের বন্ধুর কাছে শেয়ার করো, তারাও যাতে একটু এই ভিডিওর মজা নিতে পারে। তো যাই হোক, আজকে একটু অন্যরকম ভিডিও দেখাবো। তো যাদের ভিডিওটা পছন্দ, অবশ্যই দেখতে থাকো, আগে গিয়ে মজা লাগবে। তো চলো গাইস, ভিডিওটা স্টার্ট করি। মহামায়া সনাতনী শক্তিরূপা গুণময়ী, তিনি এক তবু প্রকাশ বিভিন্ন। দেবী নারায়ণী, আবার ব্রহ্মশক্তিরূপা ব্রহ্মাণী, কখনো মাহেশ্বরী রূপে শিবায়। প্রকাশমানা। ওম নমঃ শিবায়। মহিষাসুর, অনেকদিন ধরি ধ্যান করি লাগছে, আজকে সিনি দেখির পাইলং। কি লাগবে মহিষাসুর? তোর কি এলা সিনি আসবার টাইম হল? তুই কি মোক এতদিন দেখিস নাই? তোর চোখগুলা কি হয়েছে? তোর চোখগুলা কি তখন খোলে নাই? চোখগুলা তুই কোটে থুই আসছিস, হ্যাঁ? তো কি নাগে শয়তানি? পৃথিবীর যাতে কোনো লোক মোক মারির পায় না, এরকম একটা মন লাগে মোক। পৃথিবীর এমন কোনো লোক কাউ তোক মারির পাবার নাই, কিন্তুক তোক একটা মহিলায় মারি ফেলের পাইবে। তথাস্তু। ইয়া! ইয়া! একটা মহিলা আর কি মোক মারির পায়? ইয়া! এবার মুই পৃথিবীর সব লোকগুলাকে মারিম। পূজার সময় একলাই মুই খাসির মাংস খাইম। বুনাই, তুই চলি আয়। বর দিয়া দিলু তুই মহিষাসুর, তোর বর পেয়া ইন্দ্রজিতের ঘর পিট্টি নিয়ে বাড়ি লাগছে মহিষাসুর। ইয়াক এমন বর দিছং, কোনো পুরুষও ইয়াক মারি ফেলের পাবার নয়, খালি একটা মহিলায় ইয়াক মারি ফেলাইবে। তাহলে ঠিক আছে, মুই আর দেবীক ডাকে লাগছং। দেবী দেখা যাক। মহামায়া সনাতনী শক্তিরূপা গুণময়ী, তিনি এক তবু সেই সাথে। তোর কাজ আছে মর্ত্যে, পূজা আসি গেছে, মহিষাসুরক মারা খাবে তোর। কি করি নাগছিস তুই এলাও? দাদা দেখি গেছেন, হাত খুলে ফাঁকা। এই, হাত খুলে ফাঁকা। নির্মলা কৌমারী রূপ এই, দাঁড়াও, দাঁড়াও। বড় ভাই। বড় মুই না? তো তোমরা আগত যান কে? যাও আগত। তোমরা আগত যান কে? পাছে যা, পাছে যা। এই, চলো। এই, দাঁড়া, চল। তুই রেডি থাকবু? আজকে মারাই লাগবে। মারাই লাগবে। মারাই লাগবে দুর্গা। এলাই মারাই লাগবে। ইয়া, রেডি? মহিষাসুরক ফোন নাই মুই। হ্যালো। এ মহিষাসুর, দাঁড়া, তোর ফোন হচ্ছে। হ্যাঁ? এ, দেবী হ্যালো, ফোন বলার হচ্ছে, পরে দেবী। ফোন। হ্যালো। যদি যুদ্ধ করবে চাস, তাহলে আমার শহর দিয়ে চলে আয়। ঠিক আছে, তাহলে তুই রেডি থাকিস, হামরা যাবা নাগছি। কি কইল দেবী, কি কইল? যুদ্ধ করবে ডাকাল। কি করে? আরে, প্রতিবারে কেন মোক দেবী মারে রে? এইবার তো মারবি। হ্যাঁ? ডিজিটাল যুগ। হ্যাঁ। ফোন করে যুদ্ধের জন্য ডাকা হচ্ছে। দিনে দুই তিন বোতল করে যদি মালাই খাই। শান্ত। আর ওকে ঠিক হয়নি। ওই জন্য তো শরীর যে পাতলা, শরীর তো আর চলে না। আর আগের বছর কেমন চেহারাখান ছিল, এইবার তো তোর কেমন চেহারা। চল, তাহলে আজকে নদী পার হওয়া লাগবে। চলো। যেমন করিয়াই হোক, আজকে যুদ্ধ করাই লাগবে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। চলো। চল, চল, ওই মালটা কাউকে নিয়ে আসি। আচ্ছা, চলো। চলো। এই, দাঁড়াও, দাঁড়াও। আরো কি হয়? মুই আগত যাইম। পাছত, পাছত, পাছত আইসো। চলো। চলো, চলো। ও নো! প্রতিবারে না তুই প্রথমে মারিস, এবারও প্রথমে মারিস। চলো। এই, দাঁড়াও, কালী আছে, এক পাকে কালী আছে। এই, তুই যা। তুই যা, আগতে মরি আয়। তো দাঁড়াও। তুই যা, আগত যা, মরি আয়। তোক প্রতিবারে মারে ও মায়ে। যা। এবার মারবে পাবার নয়। যা। প্রতিবারে মোক মারে, এবার মারি মনে। যা, যা, মারবে পাবার নয়। মরি আয়। যা, যা। মহামায়া সনাতনী শক্তিরূপা গুণময়ী, তিনি এক তবু প্রকাশ বিভিন্ন। দেখ, দুর্গা চলে এসছে, দেখ। কি আবার যা? চল, ইয়ে আজকে মারাই লাগবে, যে প্রকারে হোক, আজকে ইয়ে মারা লাগবে। কোনো দেরি করা চলবে না। চল, তুই এলাই চল। আর তুই তো আমার বস না, তুই আগতে মর। আয়। মর দে। মহামায়া সনাতনী শক্তিরূপা গুণময়ী, তিনি এক তবু প্রকাশ বিভিন্ন। দেবী নারায়ণী, আবার ব্রহ্মশক্তিরূপা ব্রহ্মাণী, কখনো মাহেশ্বরী রূপে প্রকাশমানা, কখনো বা নির্মলা এ মহিষাসুর, তুই একটা গুরু গিয়া পড়ে গেলু। বজ্ররূপিণী ঐন্দ্রী, উগ্রা শিবদূতী, নৃমুণ্ডমালিনী চামুণ্ডা, তিনি আবার তমোময়ী নিয়তি। এই সর্বপ্রকাশমানা মহাশক্তি, পরমা প্রকৃতি, সনাতনী শক্তিরূপা গুণময়ী, তিনি এক তবু প্রকাশ বিভিন্ন। দেবী নারায়ণী। হালারে, যুদ্ধ দেখি তো সেই মজা নিনু। ভাই, এইবার আমরা হারি গেলাম, মুই পালাং। তো বন্ধুগুলা, তোমরা সবাই কেমন আছেন? আশা করং ভালো আছেন। আর আমার এই চ্যানেলে যদি নয়া থাকেন, তাহলে চ্যানেলটা অবশ্যই সাবস্ক্রাইব করবেন, সাবস্ক্রাইব করে নোটিফিকেশন অন করে দিবেন। আর ভিডিওখান কেমন হলো অবশ্যই কমেন্ট করে জানাবেন। তো তোমারগুলার জন্যই এত খাটনি, এত পরিশ্রম করি নাগছি। তোমরাগুলা যদি আমাকে সাহায্য না করেন, তাহলে তো আমরা কোনোদিন আগের পাবার নাই মনে হয়। তো এত পরিশ্রম করবে নাগছি তোমারগুলার জন্য। তোমরাগুলা যদি আমাকে সাপোর্ট না করেন, তাহলে কায় সাপোর্ট করবে? তো ওই যে ওমরাগুলা কি কয় শোনো। মানে চ্যানেলটা যদি ভিডিওগুলো ভালো লাগে, তাহলে অবশ্যই লাইক, কমেন্ট, শেয়ার অবশ্যই করবেন। আর সাবস্ক্রাইব তো কোনোদিনও ভুলবেন না। আর ভিডিওগুলো বানাইতে অনেক পরিশ্রম হওয়া লাগছে, তোমরাগুলো সাপোর্ট না করলে ভিডিও কোনোদিন ভিউজ হওয়ার না, বুঝলে? তো আমাকে সাপোর্ট করো, যেমন কি সাপোর্ট করে যাওয়ার আছে, সাপোর্ট করতে করতে যাও, আর পাইলে শেয়ার টেয়ার করি দিন বেশি বেশি করিয়া। তো সব আর কি, টাটা। তো গাইস, যেমনটা কি দেখলে, হয়তো ভিডিওটা একটু ফানি নয়, কিন্তু তবুও যারা বাঙালি তারা ঠিকই বুঝতে পারে ভিডিওটা কেমন। তো যাক, ভিডিওটা যদি একটু ভালো লাগে থাকে, আজকে আর কিছু বলবো না। চলো গাইস, দেখা হবে নেক্সট ভিডিও। অবশ্যই তোমাদের বন্ধুর কাছে শেয়ার করবে, আর এই চ্যানেলটাকে একটু সাপোর্ট করো। নতুন নতুন আসছে, অবশ্যই নেক্সট আরও ভালো ভালো ভিডিও আনবে। তো যাই হোক, সাপোর্ট করো, সাবস্ক্রাইব করে দিও। চলো গাইস, দেখা হচ্ছে কালকে ঠিক এই টাইমই। টাটা, বাই।